ابا بٹے بچا گشین ما، بلے کاغذ کیا کم بھرنے گو با۔ ناکو بٹا یا برے یل دے۔ آؤ۔ مرچی ما ترا انچی شعرے سنائے نا، ایما بستا۔ ہاں۔ دنگا پہلا مردم تو ترا سنائے نا، تو منی سیرا شعرا گوش دار اندا مترا بٹا آئی کا شعر۔ آؤ، مردو کوٹ۔ بگوشی۔ واجہ گوش دار، کریم سورج زانے چی گوشگائیں؟ آؤ۔ کریم سورج گوشی، کوانی لوگ پہ مشت موشا نوک نبی۔ آؤ۔ کوانی لوگ پہ مشت موشا نوک نبی، پیری جنین پہ ٹیٹکو ٹکا شوق نبی۔ آؤ۔ راست گوشی پتو۔ آؤ۔ شد من نسگاں واجہ۔ آؤ۔ شد من نسگاں بازیں شدا چی سکریساں۔ آؤ۔ شد من نسگاں بازیں شدا چی سکریساں، وارتا دوشی ڈال ما اللہ بگپتی سگیساں۔ تو زابرے۔ ناکو واشی نا انگا دگہ کڑی گوش دار۔ واشی، واشی، بگوشی، بگوشی۔ مار شما نیلے، زوم شما نیلے، چپچر گرادے سوب کنے۔ آؤ۔ مار شما نیلے، زوم شما نیلے، چپچر گرادے سوب کنے۔ انگا جنے کرونا زنگا اے وڑا بیلی میرے۔ ابے شگنتے ہمیں وڑ کنا نو شر گشی بٹا۔ واجہ انگا یکی استی، یکی انگا گوش دار، واجہ یکی انگا۔ واجہ انگو دل گوش۔ آؤ، بگوش۔ واجہ نی آخری کڑی، آخری کڑی گوش دار۔ آؤ۔ مرچاں کریمہ دو سے ڈیلیں ہر داشتا۔ آؤ۔ آنے مارچی واسطہ داشتگاں۔ آؤ۔ کا یہ ضرورت بی، دار یہ ضرورت بی، نا یہ ضرورت بی۔ آؤ۔ ما من ڈیلا زیرا رواں۔ آؤ۔ مرچاں کریمہ دو سے ڈیلیں ہر داشتا۔ آؤ۔ شمی دوزاں دوشی کریمہ ڈیل برتا۔ ایشی نا، دوز کلا۔ واجہ چون تر وش بو؟ وشی با، سک وش بٹا جی شما۔ بٹا تر بگیشی نو؟ آئی گیشی۔ منی شعر وش۔ آئی گار میں۔ یا۔ صبر، ناکو ترا منا کارے ہستیں۔ ناکو، یا، کارے ہستیں۔ کارے ہستیں؟ آؤ۔ ناکو تی چشمہ کے پار آ داتا؟ کے پار آتا؟ کراچی اچے۔ آؤ۔ شو 500 کلدار ناکو بگر، آؤ۔ بدئی۔ چار سال ما گوشت۔ سر جا؟ سر جا۔ ایشانی آگتی چو؟ ایشان ماشین من چونی دیگانے 1400ا، آگری 1300ا۔ سلام علیکم واجہ۔ وعلیکم السلام۔ جوڑے ناکو، چونے؟ شکر الحمدللہ۔ ناکو وشے؟ اللہ وش۔ مہربانی۔ شکریہ اللہ۔ ناکو تو ڈاڈو وشے؟ شکر الحمدللہ۔ وشے تو، وشے تئی؟ ارے۔ شکر الحمدللہ۔ جی۔ تو شا 1000 بدے اتنے ہونا۔ ما تو ٹھائی ناکو، وقت ناکو۔ ما ایشان واسطہ ما گودو چمپل زرگا۔ ناکو آپی ورے نا؟ آپ نہ وری قربان، ما نو ادا وارت و اتکا۔ گونڈو نہ ورا؟ اے نہ، نہ، ما نو ادا۔ شر۔ بٹوالا کے رہا۔ ناکو ای چشمہ نظر ہے گے؟ نو جا، ای مننگی، ای نظر ہے نہیں با۔ ہے نا، ای چشمہ نظر ہے گے؟ مطلب شی کہ، ہاں۔ آؤ، نظر نہیں، نہ، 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 مننگے، من چو مننگے۔ تو ناکو نہ سمجھ گئے۔ آؤ۔ ای چشمہ، ہاں۔ ای نظر ہے گی؟ نظر پہ تے کہ ما انو زر داتا اتکگا، من چو ای نظر ہے کہ من نظر ہے دینی یا۔ ای مننگے منی جندے کہ ما انو زر داتا گا دا۔ ای چشمہ نظر ہے نہیں، ناکو وتی کی تو من وتی ما کی یہ چمپل پیداری نہ، کو ناکو پیداری۔ ما نہ گوشگا یا۔ آؤ۔ ای چشمہ نظر ہے گی؟ نظر نہ، نہ مننگی بابا، مننگی، تو نہ من چو سمجھے۔ مننگی، ما انو زر داتا، ما واجہ گوشتا، ایشی زر داتا 500 کلدار کہ منی چشمہ بیار کو، ہاں، شر، نو، شر۔ نو نظر ہے دینی، ہم شر تماشا۔ تو بارے ہمیں گدکان و چمپل کو بارے ناکو، بلے، بلے، بلے۔ ہاں۔ گران قیمت بے ناکو، سستا قیمت۔ سستا بے ما گران کو۔ اے ملک کو سستا ہے، ان کی چونا گیا۔ آؤ۔ گونڈو شما و چارے دا من بیار نی ہمودا۔ ہمیں دا بیار نی ناکو تئی کرا۔ آؤ، چارا۔ بیا یک کیشیں۔ آؤ۔ تو بچار، ترا کجام دوست بی بچارے؟ ہمیں رنگ تو ہے؟ بیا، بیا دیم ترا کم قربانا۔ بیا دا، بیا دا بلند گارا۔ بیا۔ ماڑا مکنے بابا۔ آؤ۔ دکش میں وتی گئیں۔ من ناکودت کہ شما اشیں، اشیں یکی دستی پکن بچاری، شما دستی پکن بچارتی۔ دوستی؟ شما بریں، ہاں؟ نرمیں گو دوست بی ترندیں۔ دیگہ، سیاہ، ہاں؟ سیاہ، بلے۔ من چوکا سیاہ دے۔ سیاہ، بلے واجہ، بلے، بلے، بلے۔ سیاہ۔ سیاہ واسطے، سیاہ واسطے۔ سیاہ واسطے۔ ایشی نا سیاہ۔ سیاہ واسطے ناکو۔ ایشی۔ ایشی۔ بچار قربان ایشی۔ نرمیں سیاہ، شریں سیاہ۔ ایشی نہیں آؤ۔ گرماگی کو دے آؤ۔ گرماگی ناکو آؤ۔ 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 شریں کو دے ناکو، شریں نہیں۔ ہمیں شریں؟ ہاں، وہ دمے ایشاں گڑا پسندی کتا؟ ہاں، ایشی آؤ۔ ہاں۔ تئی چونے نہیں بھی مچو۔ اچھا، تئی ایشی؟ نہیں؟ ہاں، ایشی۔ بس شرے گڑا۔ بس شرے گدانی پتہ بور میرے چمپل چارا ناکو ہے بری۔ چمپل ہم کی۔ بلے ناکو۔ ایشی، ایشی کم ہے چو۔ بلے جا۔ چپل، چپل پیش داری چپل بنے۔ چو شوق کی بما۔ شری ناکو، شری۔ انشاءاللہ تر شکایت نبی، چپل متر شری دے۔ ہاں، شری۔ ہاں، جب نے ناکو ہے۔ ہاں۔ پر من تو بیکار شام نہیں برا۔ بیا شی ناکو۔ شام ہوتی ہے۔ بیا ناکو۔ ہاں۔ ایشی بچار۔ ایشی بیا۔ بچاری بارے پتہ گونڈونی پادی دار کے دے۔ پادے پادے بوشت کو بنا بارے۔ پادے بوشت پتی پادے داتی پادے بوشت کرا۔ یتائی پادا کن، یتائی پادا کن۔ یکیشی ناکو، یکیشی۔ ہمیں وڑی دگے نی، ایشی پادے من۔ ہمیں وڑی؟ منا دوست تر بو۔ آؤ، من چاری ناکو، بس آتے چپلا کاری ہم تے دیما تو وہ بچار۔ آؤ۔ آؤ۔ لوکی، تو شکیا ماسٹر کے بدے پر۔ ایشی ناکو، ای کارٹون توکان درستی چپل مکاری تر پیشی داری۔ کم چانڈی نہیں؟ آؤ، چانڈی۔ اللہ اکبر۔ لالا تو بچار چمپل، من ترا ٹائینگو قربانا۔ مچو وت دوست با۔ مچو وت دوست۔ چاوٹ تو ٹائینی، ٹائینی ترا۔ ناکو چیچو نمبر تا؟ نمبر ما مچو نزور۔ بس ہمے دوئی نہ دے، کاستر کے چوکا کا بارے گو۔ نہ مشن کا آؤ۔ مشن۔ آؤ، مدد کر۔ موشی کاستر کے دگہ آگا سی چمپل، گوانڈل کے دگہ آ من کرا۔ نہ، ان کا زورتا، آ، ان کا زورتا، مچو۔ اے دوست بی ناکو، شے بچار بارے۔ یو شریں چمپل۔ ایشی بچار، اے وڑی ناکو تو لوگ نے، اے وڑی ما سر کی نہ اِنت۔ ما سر کی نہ اِنت۔ انو ما سر کی شما۔ مچو تئی پادا اے نہ تی۔ اے ہما پیسریگیں ادے کہ ناکو۔ بلے کمکی لوگ۔ کمکی لوگ ناکو آؤ گندے۔ اے وڑی بھی بلے ناکو، اے شرترا، اے شریں چمپلا۔ شرا مچو، شرا۔ شما۔ شر بی۔ تو ڈسکو ہے، واجہ ڈسکو اے آؤ ڈسکو، آؤ یندو ڈسکو سامان ہے نا۔ ہاں، پیسریگیں نا۔ اے کجا می پادا پیٹا۔ اے تئی پادا پیٹتا نا؟ اے پیٹتا؟ ہاں؟ پادا کن بارے با۔ پادا بوشت، پادا بوشت، پادا بوشت، ایشے پادا کن بنا۔ شرا، شرا۔ شرا نا؟ شرا۔ بس شرا، تئی ہمیش بو۔ اچھا، شرا۔ بو، بو۔ ایشے بیا کاغذ کو بنا اڑا۔ بیا، بیا۔ تو ایسا دکھاؤ۔ ایشاں من ترا ٹائیم کو، پریشان نہ۔ تو اچی دیے بدے، من برات مار دے ساری تئی واستا۔ ترا پدا انچی بدے کو بنا اڑا۔ آؤ، بدے۔ اے وڑے دوست بی؟ آؤ، شرا، شرا۔ چمپل مچ ناکو، شریں شریں چمپل واستا پریشان۔ بیا تو ایشے پادا کن بارے۔ شوقین ماشاءاللہ، اچھا۔ پادا کن بارے۔ اے اگر پیٹ نبی، ایشیا بچار، یا کسی ایشیا بچار۔ اے شریں چمپلی۔ ہاں، بلے پیٹ نبی۔ ناکو تئی چک پادا، ایشیا پادا تا، اے پیٹ نبی۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، پادے کا۔ برابر اِنت، برابر اِنت کہتے؟ برابر اِنت، مچو، برابر اِنت۔ سارے ہو جائے۔ ہمیشہ، ہمیشہ۔ اے شرا نا، ترا دوست بی؟ دوست بی نا، پدا لوگا ابا سرا جاک نہ کرے۔ نہیں جاک۔ ہاں، بس شر، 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 شر۔ شر۔ انچو مبی پدا لوگا گریبے، ابا اے منا دوست نہ بنت نا، ہمارا تو انشاءاللہ، مچو، انشاءاللہ۔ بیا ایشی تو کے کا اڑا۔ گوداں گڑا بورے تک ہمے تیلیا کہیں گو۔ گوداں دگہ تیلیا کہیں گا۔ گوداں تو دگہ تیلیو کے کتے نا، شر۔ شریں گوداں دگہ تیلیا کہیں گڑا۔ یک منٹ تک دا شاو۔ گودے شاو گڑا ناکو تی بورے تک۔ دوئی دورا گونڈونی یاد جاگا آؤ، سیاہ آؤ۔ آؤ، شر۔ شرے نا؟ شر۔ اے، تھوڑا چچکا بوتا با۔ تو منا بیٹا کوتے ناکو ٹائینگو، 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 ٹائینگو۔ نا با بیٹا کو۔ ٹائینگو ترا ناکو۔ سارا سارا بچوں نا ٹائم۔ سامنے کاغذ تے با۔ بالکل، بالکل، بالکل۔ ناکو، اے گونڈو چمپلا اچنا 750 با آخن کا، تو 700 بدے۔ با، مچو۔ 650 بدے پرواہ نہیں۔ 650 اے چمپلانی بوتا۔ آؤ۔ او، 600، اے گونڈو کا تو 500 بدے بلے۔ آؤ، شر۔ اے بوتا 1100۔ آؤ۔ 1100 و 2.5 میٹر اے گونڈو کا، 2.5 میٹر اے گونڈو، اے بوتا 5 میٹر۔ آؤ۔ میٹر 200 حساب من تئی جتہ۔ میٹر 200 اِنت۔ چونی من ناکو ایشے 250 دیگانی۔ شر، شر، شر۔ بلے من تئی 200 جتہ۔ شر، شر، ترا اللہ صاحب شر، ہزارکی، ہزارکی اے با، 2150۔ 2150۔ جی آؤ۔ 2150۔ شر ناکو۔ شر مسٹر، شر ناکو واشنگ، مہربانی۔ چمپل کی دی اترے بنا۔ چمپل بدے، ہزارکی مشکل رہتی، دلام تی دلان دوش۔ بدے، بدے ہزارکی۔ بدے۔ اے کماش من وتی گیا، اے ہم نے ملکا دگہ پجن یا، اے چوکانی نام ہے، کر من بیال من ڈنا، گیشتر دا نام، ما کو پاسپورٹ یا کاراں، شریں شریں کاراں نا۔ اے تو زر کے چوک راجے سرا۔ اے چوک وتی کا چیے؟ ہاں، اے نو کسان تی جنے نہیں گپتی، کہ واجہ دا دگہ دو چوک داتا، اے اچھا۔ چھوٹ ہے، ٹھیک ہے، سرا شر شر نہیں۔ ہاں، زانی مچو ایشی گپ جن پتر۔ اے نزا زرا چی بکن۔ تو تیلیا کو۔ زرا کانو کوتا ہی۔ ہاں، شر نا گڑا؟ شر۔ شر، شر۔ بیا، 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 اے گوداں دوچ بیا۔ ما پدا بریں۔ جنا کو دیما۔ بیا، بیا، بیا۔ بیا، بیا، بیا۔ بہت بڑے ناکو نو نبا۔ اشتاپ نہ، دوچے کا، دوچے نہ۔ اشتاپ نہ، من کو تک باز تو گندگا تے۔ باز باز، بلے من چوک ہے، منی برادر تو دوچے، بلے من اشتاپ نہ، من چوک۔ انہ، ناکو گود انو نبا کہ پاپا پاسے۔ پاسے، اے بندہ بلے۔ لین کی نیستی۔ اللہ مالک، اللہ بادشاہ اِنت، دوچے۔ دار روچی کی لین جن نیستا، کجا دوچنے۔ اللہ بادشاہ ناکو۔ ناکو تو دگہ در دی چکری بیا۔ ما نو کئے کئے سر پانا بیا با، من تو ہم بارے وارے بتا، من چوری۔ ناکو بھائی، ایت دے گا نا؟ انہ نہ، من اے چوکانی بادشاہ۔ انہ مچو زانتی چوکانی کا؟ ہاں۔ بلے تو ایت دیائی۔ انہ ما ایت نہ دینی، مچو ما دوتگا نو دا، ایشانی واستا دوتگا، ما ایت نہ دینی، کو بنا۔ آؤ۔ اب تو سمجھے گا نہیں منی گپا۔ ہاں۔ مچو تو دوچے ایت دیائی بلے۔ ایت نہ دینی، ما دوچنے ایشان گورے دینی، مچو ما ایشانی واستا دوتگا، ما ایت نہ دینی، ایت نہ آتا۔ ما زانی ناکو، تو بلے گوداں دوچے۔ ایت واستا دوچے تو ایت دیائی۔ انہ بابا ما ایت نہ دینی، منی چوکانی گا، چوکانی۔ آ، ایت من نہ دینی، ایت واستا من نہ کتگا، مچو واستا۔ تو سمجھے گا نہیں، ما زن چوکان سے دوتگا۔ بلے تو دوچے، ظاہر ہے ایت دیائی۔ ایت مکش من نہ دینی، اے چونی قصہ شما کنے مار، من نہ لوٹی دوچا، نہ لوٹی برے مچو۔ اود ما زورتا یا چشمہ کہ 500 کلدار من داتا۔ گوشی بیا نظر آئے گی۔ تو اے گود ما انو دا زورتگا، تو چہ بیا ایت دے گا۔ اے چونی شما انسانے۔ برے نہ لوٹن دوچا۔ برے مچو، برے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ علیہ۔ برے، برے مچو۔ وہ مردم انو گورے۔ ارے تماشا۔ خدا، اللہ بدے۔ چشمہ، شو، برے، برے، برے۔ ارے نکن مردم، ما نظر چطور بکنی؟ اوہ، مارا چہ دل ٹرک کتا اشتا۔ بیا، بگا، بیا مچو۔ آ لاکو نو رنڈا، اللہ بجانے ترا خیر ہے۔ من نو رنڈی۔ ہاں، واجہ۔ اے چشمہ کا من 500 کلدار داتا، ایشی آورتا منا داتا، او ہاں۔ دا منا داشتا کہ نظر ہے کہ بلے۔ من در من داتگا، من دینی نظر، اے گودا ما ادا زورتگا۔ ادا در دیرو کہ بیا ایت دے گا۔ من کہ ایشاں ایت دین و ایشاں نظر دین، منا لوگا لٹ نہ کشا۔ لٹ کشا واجہ نہیں، چشمہ آئی مدد تو کوچہ تے کپے، چشمہ تے کرا مدد۔ اب ایشاں من نے لگی، ار یکے یک شیشے واجہ۔ سر من بدے، نہ، نہ، اے تو ایشاں دوست بدے نہ۔ تے کرا، ہاں؟ نہ، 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 واجہ۔ بیا من چشمہ چو۔ تے کرا مدد۔ تو سی نہ دے۔ چاہ تے کپے نہ واجہ، دے تو چشمہ سی۔ کپے مدد۔ ہاں۔ یا من تو سی مائک بدے، من برین کو بیا۔ بلے واجہ۔ بیا بیا۔